ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱤᱥᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱸᱜᱚᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱵᱚᱨᱡᱚᱥᱛᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱠᱥᱮᱯᱴ ᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱠᱥᱮᱯᱴ ᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱟᱭ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ, ᱡᱚᱭ ᱢᱟᱥᱤ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱥᱨᱤ ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱴᱩᱰᱩ᱾ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱦᱩᱫᱤᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱫᱤᱱ ᱠᱚ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮᱧ ᱦᱩᱫᱤᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱮᱡ ᱵᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱟ, ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱯᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱯᱮ, ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮ ᱵᱷᱚᱨ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱹᱧ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱛᱷᱟᱭ 24 ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱨ 7 ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱹᱛ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛ ᱩᱯᱚᱨ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱨᱟᱡᱚᱥᱴᱤ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱟᱡᱚᱥᱴᱤ ᱩᱯᱚᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱠᱟᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱛ ᱞᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱹᱛ ᱡᱟᱹᱛ ᱩᱯᱚᱨ ᱛᱮ᱾ ᱥᱤᱢᱯᱮᱞ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱹᱛ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱟᱹᱛ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱡᱟᱹᱛ ᱡᱟᱹᱛ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱤᱥᱨᱟᱭᱮᱞ ᱟᱨ ᱯᱷᱤᱞᱤᱥᱴᱤᱱ ᱡᱟᱹᱛ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱨᱮ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱥᱨᱟᱭᱮᱞ ᱯᱷᱤᱞᱤᱥᱴᱤᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱫᱟᱣᱩᱫ ᱥᱮ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱜᱩᱞᱤᱭᱟᱴ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ, ᱱᱤᱛ 25 ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱞᱟᱦᱩ ᱟᱠᱵᱟᱨ, ᱟᱥᱟᱫᱩᱞᱞᱟᱦ᱾ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱡᱮ ᱨᱟᱡᱚᱥᱴᱤ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱤᱭᱩᱠᱨᱮᱱ, ᱨᱟᱥᱤᱭᱟ, ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ, ᱪᱟᱭᱱᱟ, ᱦᱤᱱᱫᱩᱥᱛᱟᱱ, ᱯᱟᱠᱤᱥᱛᱟᱱ, ᱤᱥᱨᱟᱭᱮᱞ, ᱜᱟᱡᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱥᱨᱟᱭᱮᱞ ᱟᱨ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱨᱟᱱ, ᱤᱨᱟᱠ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱠᱚᱢᱯᱟᱞᱥᱟᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱠᱟᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱛ ᱞᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱛ ᱞᱟᱲᱟᱜ ᱱᱤᱛ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱥᱩᱱᱟᱢᱤ, ᱥᱮ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱞᱟᱲᱟᱣ ᱫᱚ ᱥᱩᱱᱟᱢᱤ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱮᱱᱢᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱴᱚᱯ ᱞᱮᱵᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱢᱟᱨ ᱨᱮ, ᱛᱷᱟᱭᱞᱮᱱᱰ ᱨᱮ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱞᱟᱲᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ အော် ဘယ်သူမှ ဘာမှ မသိနဲ့ကွာ၊ ဟာ သွားပြီ။ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱹᱯᱤᱥ ᱵᱤᱥᱚᱭ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱠᱟᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧ ᱢᱟᱛᱷᱟᱭ 24 ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨᱤᱧ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱹᱭᱛᱩᱱ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱪᱮᱞᱟ ᱠᱚ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱮᱡ ᱥᱩᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ, "ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱞᱮ ᱢᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱢᱮᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱨ ᱡᱩᱜᱽ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ?" ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱡᱩᱜᱽ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱥᱮ ᱟᱡ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱞᱟ ᱠᱚ ᱛᱤᱨᱮ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ 24:7 ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱚᱛ ᱠᱚ ᱞᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱷᱩᱢᱤᱠᱚᱢᱯᱚ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱠᱟᱞ᱾ ᱱᱤᱛ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱠᱟᱞ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱱᱤᱛ ᱟᱠᱟᱞ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, BBC ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱯᱟᱠᱤᱥᱛᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱨᱤᱱ ᱨᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ पाकिस्तान के हाल दिन प्रतिदिन बिगड़ते जा रहे हैं, क्योंकि अब पाकिस्तान में आटा हो गया है 800 रुपये किलो, तो तेल 900 रुपये प्रति लीटर बिक रहा है। हालत ये हो चली है कि पाकिस्तान की जनता को एक रोटी के लिए 25 रुपये खर्च करने पड़ रहे हैं। ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱚᱸᱰᱮᱱᱤᱡ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱟᱠᱤᱥᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱤᱜᱽᱨᱳ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ बुरुंडी ईस्ट अफ्रीका के ग्रेट लेक क्षेत्र में स्थित दुनिया का सबसे गरीब देश है, जिसकी राजधानी बुजुम्बुरा है। यह एक लैंडलॉक कंट्री है, जिसकी सीमाएं नॉर्थ में रवांडा, साउथ ईस्ट में तांजानिया और वेस्ट में कांगो से मिलती है। 12 मिलियन पॉपुलेशन और मिनिमम रिसोर्स के साथ साथ बहुत से सिविल वार होने की वजह से यहाँ के 90% लोग कृषि पर निर्भर है और 70% लोग बिलो पॉवर्टी लाइन है। इंग्लैंड और अमेरिका द्वारा शासन करने के बाद यह देश 1 जुलाई 1962 में बेल्जियम से आजाद हुआ। फिर 1996 से 2005 तक जातीय संघर्ष के शुरू होने से लगभग 2 लाख लोगों की मौत हुई और तब से यहाँ आर्थिक स्थिति बिगड़ने लगी। तुआ, हुत्तू और तुत्सी जाति के लोग यहाँ सबसे ज्यादा हैं, जो पिछले 500 सालों से यहाँ रहते हैं। ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱟᱠᱟᱞ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱠᱟᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱟᱠᱟᱞ ᱡᱤᱥᱩ ᱥᱤᱫᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱟᱠᱟᱞ? ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱯᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱯᱮᱭᱟ᱾ Tell me where in the original translation of the Bible did God say that being gay was a sin? Romans 1, 1 Corinthians chapter 6, Leviticus 18. Can you actually read them in their What's that? I can read certain Greek and Hebrew words. Certain words? Yes. What's that? Which means you can lose that in translation. It's not lost in translation. We have tons of different manuscripts that all are compiled to say the same thing. Prove it to me where the Bible says homosexuality is okay. I can read to you multiple places right now that say it's not. Romans chapter 1, verse 26 and 27, that a man left natural use of a woman. You don't want to hear it. Somebody slapped you across the face. Well, you asked me a question. Where does the Bible say that homosexuality is a positive thing? Where does it say that it's not? I just told you. It don't. Where does it say that being gay is a sin? It does. It doesn't. The word gay isn't in the goddamn Bible. It's in Greek and Hebrew. It's translated into English. We do have wording that says that too. ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱸᱜᱚᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱵᱚᱨᱡᱚᱥᱛᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱠᱥᱮᱯᱴ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱠᱥᱮᱯᱴ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱠᱚᱨᱤᱱᱛᱷᱤ 4:4 ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱱ ᱫᱮᱵ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱫ, ᱢᱚᱱ ᱢᱮᱫ ᱮ ᱠᱟᱬᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱷᱟᱞᱠᱟᱣ ᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱠᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱢᱚᱥ ᱱᱟᱵᱤ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱨᱮ 8 ᱨᱮᱭᱟᱜ 12 ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ 8 ᱨᱮᱭᱟᱜ 11 ᱠᱷᱚᱱ 12᱾ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱫᱤᱱ ᱠᱚ ᱫᱟᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱤᱥᱚᱨ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱩᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱠᱟᱞᱤᱧ ᱠᱩᱞᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱠᱟᱞ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱩᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱠᱟᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱠᱟᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱪᱟ, ᱡᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ, ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱟᱠᱟᱞ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱧᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱮᱛᱟᱝ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱛᱚ ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱟᱨ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱠᱟᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ, ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱠᱟᱞ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱰᱮᱧᱡᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱠᱟᱞ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱠᱟᱞ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱛᱟᱭᱚᱜ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱡᱟᱞᱟᱯᱩᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱞᱟᱯᱩᱨᱤ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱨ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱩᱨᱩᱵ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱧᱤᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱧᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱛᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱥᱟ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱞ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱝ ᱥᱤᱠᱩᱨᱤᱴᱤ ᱜᱟᱨᱰ ᱞᱮᱠᱟ ᱰᱤᱥᱤᱯᱞᱤᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱥᱟ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱵᱟᱢ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱤᱪᱪᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱨ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱷᱤᱱᱡᱷᱤᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱚᱱᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱ, ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮ ᱛᱮᱛᱟᱝᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱚ ᱡᱷᱤᱱᱡᱷᱤᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱷᱤᱱᱡᱷᱤᱱᱚᱜ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱟᱜ ᱧᱩ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱞᱟᱣᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱟᱹᱰᱨᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱚᱦᱚᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱛᱚᱨ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱛᱤᱨᱛᱤᱨᱟᱹᱣ ᱟᱞᱟᱝ ᱨᱚᱦᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱢᱤᱫ ᱴᱷᱚᱯ ᱫᱟᱜ ᱧᱩ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱢ ᱠᱟᱥᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱡᱷᱤᱱᱡᱷᱤᱱᱟᱹᱣ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱛᱤᱨᱮᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱠᱚ ᱡᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱛᱤᱨᱮ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟᱠᱚ ᱥᱮᱠᱚ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭᱟᱠᱚ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱦᱟᱱ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ 11 ᱨᱮᱱᱟᱜ 25 ᱨᱮ, ᱡᱤᱥᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ, "ᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ ᱵᱤᱨᱤᱫᱚᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱚᱜ ᱛᱮᱫ ᱟᱨ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱫᱚ, ᱤᱧ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣᱤᱡ ᱫᱚ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾" ᱛᱤᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱥᱮᱛ, ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱷᱩᱞᱟᱹᱭ, ᱫᱩᱨᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱦᱮᱡ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱤᱨᱮᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ ᱡᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱨᱮᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭᱟᱠᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱤᱪᱪᱷᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱨ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨ ᱚᱠᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱚᱠᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱦᱟᱱ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ 16 ᱨᱮᱱᱟᱜ 33, ᱦᱟᱨᱠᱮᱛ ᱛᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱚᱜ ᱯᱮ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱫᱚᱧ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱤᱨᱮᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱫᱩᱠ ᱥᱟᱥᱮᱛ ᱡᱚᱢ ᱢᱟ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱦᱮᱸ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱫᱚᱧ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱭᱞᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱫᱚᱧ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱪᱟᱵᱟᱭᱟᱠᱚ ᱡᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱲᱤᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱟᱹᱣᱲᱤᱭᱟᱜ᱾ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱪᱤᱠᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱠᱚ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱢᱚᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱫᱚ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱛᱤᱨᱮ 666, 666 ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱩᱨᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱫᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱧᱟᱢᱟᱯᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟᱠᱚ, ᱛᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱱᱤᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱟᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱮ, ᱯᱷᱨᱤ ᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱣ ᱦᱤᱡᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱯᱮ ᱯᱷᱳᱞᱳᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱡᱮ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱹᱯᱤᱥ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱯᱤᱰ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱣ ᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱴᱚᱯ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱵᱟᱡᱤᱱᱫᱚᱨ ᱥᱤᱝ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱮᱧᱡᱟᱨ ᱠᱮᱥ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱷᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱱᱤ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱥᱚᱨ ᱪᱚᱢᱚᱛᱠᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱡᱤᱱᱫᱚᱨ ᱥᱤᱝ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱟᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱦᱚᱲ ᱯᱷᱚᱞᱚ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱚᱵᱤᱛᱨᱚ ᱟᱛᱢᱟ ᱯᱷᱚᱞᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱥᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱞᱚᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱚᱵᱤᱛᱨᱚ ᱟᱛᱢᱟ ᱢᱟᱱᱟᱣ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛ ᱟᱵᱚ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱤᱫᱤ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚ, ᱨᱮᱡ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ, ᱫᱟᱞ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ, ᱛᱚᱞ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ? ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱵᱚ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱤᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱰᱤᱥᱤᱥᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱢ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭ ᱢᱮ ᱡᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱠᱟᱞ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱢ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛ ᱨᱮ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱢᱮ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱢ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱚᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨ 19 ᱨᱮᱭᱟᱜ 1 ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮ ᱥᱟᱯᱷ ᱥᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱩᱸᱰ ᱥᱟᱫᱚᱢ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱚᱦᱚᱱ ᱫᱚᱭ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ, ᱚᱱᱠᱟ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱮ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱧᱩᱢᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱯᱮ ᱥᱟᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱵᱚ ᱡᱟᱜᱮ ᱵᱟᱵᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱢᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱢᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱛᱮ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ, ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱚᱨ ᱯᱮ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱵᱚ ᱵᱷᱚᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱭ᱾